Sama Institut blong Linguistik Intanasenal i stap givhan long ol Baebol transleta long ol aelan blong Vanuatu long fasin we man i save yusum gud tingting blong hem olsem we Baebol i talem bifo hem i mekem wan joes. Rani Davidi long Luganville i ripot. I gat wan kos we SIL woka, Mista Ross Webb, wetem woman blong hem, tufala i stap ranem i go long olgeta Baebol transleta raon long Vanuatu. Kos ya hem i trenem tingting, we hem i minim se bifo wan man i mekem wan disisen, hem i mas tingting stret fastaem bifo i mekem. Hem i blo trenem tingting blo man, blo hem i save eni samting we i stap kam lo hem, wan storian we wan brata i talem, o wan samting i luk lo TV, o wan samting i luk lo YouTube o video o eni ples, o iven wan sermon o samting, i mas lisen lo hem gud, tijim olgeta blo lisen lo hem gud, stop, tingbaot, skelem, mo wokemaot se i tru, i no tru, hem i gud, hem i helpful. So mifala i mekem lo hem i gud blo i helpem man lo eni saed blo laef blo olgeta, espeseli lo saed blo ol scams o samting we i stap kam araon lo yumi tede. Mo bigfala samting ya hem i blo givhan lo yumi, blo yumi save go insaed gud lo tok blo God mo ridim mo wokemaot tru tok blo hem, wanem hem i tru. Mista Webb i talem se oli stap ranem trening ya long ol past yia finis, be long Port Vila nomo. Hemia fastaem we oli kam ranem kos ya long Santo. Bifo yumi ranem lo Vila plante lo las 10 yias, be mifala i ting se i gud blo i kam lo Santo. Nao lo wik ya tu i gat sam man we i stap ranem lo Tanna tu, wan sot kos lo hem. Wan patisipen we hem i olso wan trena long kos ya, Mista Epson Jimmy, i talem se kos ya i trenem hem bigwan blong kam mo save hao blong tingting, o tingting stret mo folem wanem we Baebol hem i talem. Lo mi, taem we mi bin stap olsem wan patisipen lo kos ya, hem i helpem mi bigwan blo mi traem lukluk bak lo mi nao, lo wok blo mi olsem wan man blo talemaot tok blo God insaed lo jos, be mi mas mekem lo wan fasin we mi mas kasem gud mining. Wanem nao God i wantem se yumi kasem lo teks ya blo yumi givim. Olgeta patisipen blong kos ya hem i olgeta we oli stap involv long ol translesen projek raon long Vanuatu. Kos ya i bin stap long 2 wiks finis, mo bambae i end long wik ya. Rani Davidi, VBTC News, Luganville.